Assalamualaikum saudaraku, yang insyaallah hidupnya akan selalu ceria, tanpa kalian aku tidak akan seperti ini. Bosku, bolehkah aku minta subscribe-nya dan like? Ingat, bersedekah itu bukan hanya dalam bentuk uang, cukup ini saja kalian akan menikmati dunia akhirat pahalanya. Selamat menonton, bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo daengku, anne bangngia kebetulan nia'ma anne ri se're tampa', iamintu tampa' karrasa jai setanna, ingka nia' se're setang tena karrasakangnga anne ri ampikku. Apalagi anne ustazka, ri kamma anne Pa' Dusung, eroka' sike'de akkuta'nang anne ri tampaka anne, ngapa nakkulle nikana karrasa'? Ih, tena kusanggu. Ngapa na tena kisanggu? Kanonjoki bangkengku anu. Jari Ustaz, antekamma anne, langsung mae ri tampaka atau antekamma? Bah, sambarangji, nakke manna bangngi kulleji. Tapi kupau memangko ndi', punna sari'ngangang setang inni nakke lari antu. Iya Pak Ustaz di, jari mae maki anne ri lokasi ya. Kita masalah dulu, udah. Iya. Udah. Oke, daengku. Jari, nia' maki anne ri tampaka, tampa' karrasaka. Ya, singkarrasaka tanja'na anne Pak Ustazka. Cek, cek. Nah. Oke, daengku. Anne bangngia langsung memangmi kukio' anne se're arua, ero' kupantama anrinni ri tubuna anne. Tena itu mediator nu baji'-baji' sakkulu'na ngaseng. Sakkuluki. Oke, tena anu passami ya, le'ba' iya minne. Apa nikioka mae anrinni? Kukio' jaki mae anrinni ero' ambuttiki, ngapa anjo wargaya anrinni nasammaraki ganggu punna nia' ammalo? Apa saba'na? Antekamma na biasa kuganggu wargaya anrinni? Iya. Punna tinro namiaja' nasikamma. Iya. Nacidija' poi mae, kurang ajara'na anjo pung tau. Sessaki punna kamma anne di'. Kamma tojeng ina'. Eroki kukuta'nang, ngapa injo punna nia' tu malo anrinni? Enteka bateta pakamalla' anjo, jari olo'-olo'ki atau jari setangki? Olo'-olo'. Teai. Apa ji? Miong. Kau olo'-olo' minjo miong. Sapang. Sa'ranta entekamma punna pakamalla'-mallakki, entekamma sa'ranta punna pakamalla'-mallakki? Punna pakamalla'-mallakki. Oi, kongkong anjo anu, bukanna miongko. Kukaluppai. Sa'ring toi gamba'mi nia' jari setang, elelele. Ustaz, takkala nipasulu' minne makhluka ilalang. Iya, pasulu'mi. Iya. Manna nakke nibosang anjo ancini', pakana-kana. Lah, tena kusulu'. Apa tena sulu'? Ngapa tena sulu'? Kenapa kulle sulu'? Ritaraku. Tarasi tu kau tali mai. Sulu' mama. Kadang? Oke, Pak Ustaz, baji'mi nakipantama anne rekanta yang makaruaya. Bah. Nanicoba anne ri arua yang kedua. Oke, langsungma di'. Oke, oke, aruaya. Iya. Oke, eroka' akkuta'nang. Angngapa nakkulleki ganggu, entengamma bateta ganggu taua punna nia' tu malo? Biasa taua punna nia' tau malo anrinni. Kiapai? Kugangguji. Ente bateta ganggu? Ajjoge-joge ri dallekanna, pappakamma anne. Ajjoge-jogeka. Ngapa nakkulleki joge? Karena nakke riolo. Apaki? Matea ri pakkioskanga, bambalaka riolo. Oh, ternyata. Tena kupilangngeri ri totoaku. Anunna Roma, Pak Ustaz. Hah? Anunna Roma, iya. Oh, anunna Roma? Iya. Ngapa na riolo kulle kammanne? Anjo agangku, nakioka bamba'-bambala'. Kupinawangngimi. Kupinawangi turusu' kabambala'anna, sehingga nakke matea nibusurka ri tau bambala'. Ih, kodong. Jari kupasangko ri kau ngaseng. Iya. Tea' laloko pinawangi punna tau bambala', naturungangko bambala'. Mateko tena nubaji' kamateannu. Punna joge. Ajjoge, ajjoge kamma tong tu popporo. Oh, sarraki, di'. Iya. Oh, kami katte, di'. Iya, nakke kusassali kalengku, mange pappakamma anjo. Oke, oke. Kupasulu' maki, di'. Iya. Kupasulu' maki. Ustaz, akkulleki akkio' setang selanjutnya untuk dicoba? Bah, kulle kan saba' anrinni anne, sanna' jaina anrinni. Sanna' jaina kamma tong pasara. Jo, nia'mi. Nia'mi lalang anne. Nia'mi, di'. Agami cerita. Iki coba beng, Ustaz. Tau battu kemae asala'ta? Cina. Oh, Cina, Ustaz. Cina. Akkulleki a'bahasa? Ke bahasaki rong? Cing, colang, cing, colang. Angngapai, Ustaz? Ih, kau memang bahasa Cina? Oh, berarti pabalu' cindolo' anu, Ustaz. Pabalu' cindolo' anu? Iya, nakana cing, colang, cing, colang. Cing, colang. Berarti langganangku anne. Atau ndak talas, ah? Kirain kau balu biasa. Cang, cing, cang, cing, cung, cang. Oh, anjo, ngerti bala' di sincang. Oh, di sincang. Oh, cocokmi, cocokmi. Ngapa takkulle tau nuganggu? Cincang, cang, cang, cun, cang, cing, cing, cun, cang. Beh, pasulu'mi, di'. Iya, kayak dari setappa toto aja butangan. Tena pole nakkulle niisseng kanapa nakana. Iya. Kasaing cincang, cincang, cacingang. Iya. Ngapa nakkulle nia' masing? Sitampung rukabang nu. Jo, patatainna pui. Oh, tena na jo sulu'. Kuta kemako sulu'. Oh, jo sulu'. Anrinni sulu' benge. Oh, iya. Jari nipasulu' anrinni. Woi, naik ri sana. Oh. Ustaz, akkulleki papantama se're aruan ri tubunanne. Teke nganna se're si sabu lagi tayang, Mak. Ngappe te lalammo. Kulleki accarita, carita maki punna eroki. Katte moronde. Nakke accarita. Iya. Kulleki accarita. Iya. Carita maki, apa eroki sampaikan? Carita maki. Udah, gemmarana anak-anak taua. Ih, Pak Ustaz lagi bapakna kapang gemmarana anak kare. Aduh. Punna, nak Ustaz. Aduh, gemmarana, cuco'. Aduh. Anne burane, ku kan kau buraneko. Aduh, cuco'. Ngapa nakkulle jari bencong? Lale bali standar kosong, Ustaz. Lale, lale ni punna kammanne, bai pasulu'. Pasulu', nasessa anne. Kering. Eh, pasuluki. Bunnerko accukuru'. Itu yang mai ka agak lagi. Eh, pasulu', pasulu', pasulu'. Janggutnya lagi. Eh, eh, eh. Pasulu'ko. Coba kupantamaki, di'. Kulle. Eh, kulleji. Coba. Oke. Kucoba, di'. Iya. Eh, salah, Ustaz, salah. Ngapa, Ustaz? Salah. Jari, Ustaz. Ngapa nih, bener, Ustaz? Salah, Ustaz. Woi, salah baca pun kan. Eh, baru doa makan tu kibaca, katte Ustaz. Eh, ini, ini. Pantame, kulangin nih, kulangin, kulangin, pantame. Ih, oi, oi, ngapa ustazka? Oi, ustazka. Hah? Oi, oi. Dari Ustaz, dari mana? Mana nih? Oi, melihat mana? Oi, oi, lari, lari, lari. Terima kasih pi jang kunciniki pelengku, kidukungnga na, nakisubrekerki siagang kibagi-bagi kodong.